Хьахо лууш дерг хӀун дара аьлча, кериста наха пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, бина болуш болу тешнабехк, цунна а, цуьнан асхьабашна а йина йолуш йолу ямартло. Иза, и маца хилла хьуна иза аьлча, ямартло хӀун яра иза аьлча, حادثة أليمة مفجعة, акха онда лазаме долуш долу хӀума дара и царна хилларг. حدثت في السنة الرابعة من الهجرة, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Маккара хӀижрат дина Мединат дӀавахана диълагӀчу шарчохь хилла ду иза. بعد غزوة أحد, Ухьуд гӀазот хиллачул тӀаьхьа. ومأساة, боккха бохам бара хьуна иза, آلمت قلوب المؤمنين, бусалбанийн дегнаш лаза а деш хилла болуш болу, церан дегнашна чевнаш еш хилла болуш болу боккха бохам бара хьуна иза. ТӀаккха хӀунда аьлча, لأنها كانت عن غدر وخيانة, оцу кериста наха тешнабехк, ямартло яра бахьана долуш. ففي شهر صفر, Сафар баттахь, السنة الرابعة من الهجرة, элчано хӀижрат динчул тӀаьхьа диълагӀчу шарахь, قدم على رسول الله صلى الله عليه وسلم وفد, элча волчуьнга цхьа тоба еара боху. من قبائل عضل وقارة. Ӏудал, Къарат олуш долчу шина тайпанах йолуш йолу цхьа тоба еара элча волчуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам. Цара элира боху элчане: ذكروا أنه انتشر فيهم الإسلام. Оцу шайн шинна тайпана юккъахь бусалба дин даржа доладелла, элира цара. وهم بحاجة إلى من يعلمهم الدين. Тахана шаьш даьхкина хьуна тӀе, элира цара элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, ахь деана долуш долу дин шайна Ӏамадан стаг везара шайна. Шайна юккъахь нах бусалба дин тӀеэца буьйлабелла, амма и дӀахьеха, и Ӏамо, ويقرئهم القرآن, Къуръан шайн нахана деша а нах безара шайна аьлла баьхкина хиллера уьш. فبعث معهم الرسول صلى الله عليه وسلم 10 من أصحابه. И тоба дӀайоьдучу заман чохь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен 10 асхьаб вохуьйтира цара санна. Оцу 10 асхьабан юккъахь Ӏасим бин Сабит вара хьуна, ва Зайд бин ад-Дасинат вара хьуна, ва Хубайб бин Ӏадий вара хьуна, баккхий асхьабаш бу уьш. وأمر عليهم, оцу 10 асхьабан тӀе эмир хӀоттийра элчано Ӏасим бохуш верг, Ӏасим бин Сабит. Царна оцу 10-ан тӀе эмир хӀоттийна, رضوان الله عليهم أجمعين, массарна а Дела реза хуьлийла царна, и 10 асхьаб вохуьйтира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьрца цхьаьна. خرجوا, арабевлира уьш, ليعلموا أصحاب هذه القرى الدين, оцу шина тайпанах йолуш йолчу оцу ярташкахь дин дӀаӀамо и 10 асхьаб аравелира хьуна боху. ويقرؤوا عليهم القرآن, царна Къуръан деша а. فانطلقوا, новкъа дӀабоьлхучу заман чохь, حتى إذا كانوا بين عسفان ومكة, Ӏусфан, Макканний юккъахь йолуш йолчу меттиге уьш кхаьчначу заман чохь, خرج عليهم جماعة من قبيلة هذيل. ХӀузайл олуш долчу тайпанах цхьа тоба дуьхьал елира хьуна царна. يقال لهم, царех олура хьуна, بنو لحيان олура цара, иштта цӀе йоккхура царех. Уьш мел вара аьлча, يبلغ عددهم 100 مقاتل. 100 стаг вара уьш, 100 стаг дуьхьал велира царна. تبعوا آثارهم, оцу пайхамар асхьабийн лорах тӀаьхьабаьхкина хиллера уьш, حتى لحقوهم, царна шаьш тӀекхиъалц, وأحاطوا, го бира цара оцу 10 асхьабан. وكانت خيانة مدبرة, хьалхе дуьйна цара кечйина йолуш йолу ямартло яра хьуна боху иза. Хьалхе элчан тӀе тоба хьаяьлла дуьйна шайн кӀело а йина, шайн барт а бина, тӀаккха хьалхе дуьйна цара кечйина йолуш йолу ямартло яра хьуна цара цигахь йинарг. فقالوا, оцу дуьхьал бевллачара элира боху элчан асхьабашка: فقالوا لكم العهد والميثاق, шаьш шуна чӀагӀо йо, элира оцу дуьхьал бевллачу кериста наха. إن نزلتم إلينا, нагахь санна а хилла, аша шайн карара герзаш вахьа а дехкина, шу шайна йийсаре дагӀахь, ألا نقتل منكم رجلا واحدا, шух цхьа а да вуьйр ма вац оха, вахьа дайккха шайгара герзаш, элира цара. وكانت تلك بداية المكر والغدر, и яра хьуна боху дуьххьал цара йолийна йолуш йолчу мекарлонан хьалхе яра хьуна, дуьххьал цара царна бан кечбина болуш болчу тешнабехках хьалха цара герзаш вахьа а дахкийтина, уьш хӀаллакбан, уггар хьалхалера мекарло яра хьуна цара кечйинарг. И къамел кериста наха долийначу заман чу, أما عاصم, и Ӏасим ма оцу 10 асхьабан эмир хӀоттийнарг ву-кх элчано. Оцу Ӏасимо элира, Дела реза хуьлийла цунна, فقال لأصحابه, шен накъосташка элира цо: أما أنا فلا أنزل في ذمة كافر. Ша-м, валлахӀи, ша Делора чӀагӀо ма ю шуна, элира шен асхьабашка, оцу нахана йийсаре а вахана, оцу керстанийн куьйга кӀел а хилла ша Ӏийр вац шуна, элира цо. И а аьлла цо: اللهم, хӀай везан Дела, аьлла, доӀа дира бахара цо. اللهم, хӀай везан Дела, أخبر عنا نبيك محمدا بما جرى لنا. ХӀай везан Дела, тахана хӀокху меттигехь тхуна Ӏоттаделла долуш долу хӀума хьайн пайхамаре дӀахаийтахьа, везан Дела, аьлла, доӀа дира бахара цо. ولما لم ينزلوا على عهدهم, и Ӏасим а, цуьнан санна волуш волу кхин а ялх асхьаб, цара бохург ца деш, царна герзаш вахьа ца дохуш, уьш дуьхьал бевллачу заман чохь, قاتلوهم حتى قتلوا عاصما أميرهم. Оцу керстанаха оцу асхьабашца санна тӀом бира, и Ӏасим вийра цара, цуьнца цхьаьна кхин а ялх асхьаб вийра цара. ВорхӀ асхьаб кхелхира уьш цигахь. وبقي خبيب, виснера хьуна бах оцу иттаннах, ялх дӀаваьллачул тӀаьхьа, ворхӀ дӀаваьллачул тӀаьхьа, Хубайб виснера хьуна, Зайд виснера хьуна, тӀаккха ورجل آخر, кхин цхьа асхьаб виснера хьуна. فأعطوهم العهد والميثاق مرة أخرى, шолгӀа а уьш кхоъ висичи, шолгӀа а элира оцу керстанаха: аша кхааммо герзаш ваӀдаккхахь шу дийна дуьтур ду шаьш. فنزلوا إليهم, цара бохуш долчунах теша а тешша, оцу кхаа асхьабо шайн карара герзаш ваӀа дехкина, царна йийсаре бахара уьш. Йийсаре бохург кегийчарна хаийта боху вай, плен бахара уьш боху маьӀна ду цуьнан. Уьш шаьш бохуш долчу хӀуманах теша а тешна, оцу асхьабаш герзаш ваӀа ма дехкинехь, حلوا أوتار قسيهم فربطوهم بها, цаьргахь хилла долуш долчу оцу чӀунаш тӀера тайнаш хьа а дехна, оцу тайнаш санна цаьрга герзаш ваӀа ма дехкинехь тӀекхетта, и кхуьй цара вехка а вехкина охьавиллира хьуна. فقال الرجل الثالث الذي معهما, Хубайб, Зайд дӀаваьлча, ваша кхозлагӀа волуш волчу асхьабо элира бах: هذا أول الغدر, хӀара ю-кх кхара вайна еш йолуш йолу ямартло, وأبى أن يصحبهم, ша цаьрца, ша шуьца дӀавогӀур вац, ша дийр дац аша бохург аьлла, дуьхьал велира бах и кхозлагӀниг тӀаккха. فجروه, хьаийзавора цара иза, وعالجوه على أن يصحبهم وهم يقولون له, юха а юха цуьнга ала уьш: لا تهب, ма кхерахь хьо, хӀунда кхоьру хьо, волахь, ма кхерахь бохуш, юха а хьаийзавора цара и кхозлагӀа волу асхьаб, فأبى أن يذهب معهم, дуьхьал велира иза, ша царна ша вогӀур вац аьлла. فقتلوه, вийра цара и кхозлагӀниг. وتركوه مضرجا بالدماء, шен цӀийх уьзина, вен а вина, и аса кхозлагӀа волу асхьаб ваӀа кхоьссина, Хубайб бин Ӏадий, Зайд а валош, и шиъ лаца а лаьцна дӀабахара бах и керстанаш. وانطلقوا بخبيب وزيد فباعوهما في مكة, и шиъ Макки чу хьа а валийна цара, и Хубайб, Зайд воьхкира цара, лай а вина, воьхкира цара иза. فاشترى بنو الحارث خبيب بن عدي, и Хубайб бин Ӏадий а, тӀаккха Банул Хьарис олуш тайпа хилла. Банул Хьарис, цара ийцира бахара тӀаккха и Хубайб бин Ӏадий. وكان خبيب قتل الحارث يوم بدر, и хӀунда ийцира цара аьлча, оцу тайпана хьалхаваьлла волуш волу Хьарис бохуш верг, и керста стаг, Бадру гӀазот долчу дийнахь оцу Хубайбо вийна хиллера иза. И шайн хьалхаваьлла волуш волу шайн коьрта эли оцу Хубайбо вер бахьана долуш цунах чӀир эцарна дуьхьа, оцу Банул Хьарис тайпано и Хубайб ийцира цаьргара. فمكث عندهم أسيرا, Хубайб эца а эцна цара, чувоьллира цара, набахти чувоьллира цара, حتى إذا عزموا على قتله, и вен шаьш кечам баллалц. خرج بنو حارثة ليبحثوا عن مكان يقتلونه فيه. ТӀаккха и мичахь вуьйр вара техьа шаьш, шаьш и вуьйш заман чохь Макки чохь болу берриге а керстанаш хьа а гулбина, массарна гучахь, шаьш цуьнгара чӀир оьций а хоуьйтуш вуьйр вара шаьш аьлла, и вен меттиг лохуш а бевлира уьш. Цул совнах, Бадру гӀазотехь и шайн хьалхаваьлла волуш волу Хьарис цо вер бахьана долуша, и вийна аьлла цунна шаьш йина йолуш йолу оьгӀазло, цуьнга шаьш болуш болу цабезам, и вен а вина цуьнгара чӀир эцна, и дӀа а деккха шайн дегнашна дарба дан арабевлла бара уьш бах. И чохь волчу заман чохь, Хубайб бин Ӏадий чохь волчу заман чохьа, كان خبيب رضي الله عنه قد استعار من بنات الحارث موسى لبعض حاجته. Ша чохь волчу заман чохь оцу Хьарисий доьзалшна юккъера, зудбераш, цуьнан йоӀаршна юккъера цхьана йоӀега, тӀаккха маж йошуш долуш долу урс юхалург дехна хиллера цо шен, мажа яша а хӀума дан кечам бан, ша чохь хан йоккхучу хенахь. فأعارته إياه, оцу йоӀа цуьнга и юхалург делла хиллера, урс делла хиллера цуьнга. И урс цуьнга дӀалучу заман чохь, дӀаделлачу заман чохь, وغفلت عن صبي لها, оцу йоӀа бер хиллера жима бах. И урс цуьнга дӀалучу заман чохь оцу ненан цунна тӀера бӀаьрг дӀа а тиллина, йийсаллин зӀенаш санна дӀавихкина волуш волчу оцу Хубайб бин Ӏадийна и бер тӀедахара бах. Карахь цуьнан урс а дара. Маж дӀаяша цо даьккхина урс а дара, оцу керстанан бер да а деана, оцу Хубайбана тӀедеара бах. فلما رأت، فمشى الطفل حتى وصل إليه فأجلسه على فخذه. И бер шен тӀе ма деана, оцу Хубайбо шен хӀокху вари тӀе ваххаийра иза. Шен настар тӀе ваххаийра цо бер, ваххаийна и хьоьжуш вара иза. فلما رأت ولدها عنده, оцу зудчун шен бер Хубайбан уллехь гича, فزعت فزعة شديدة, чӀогӀа кхерелира бара тӀаккха и зуда. عرف ذلك منها, тӀе ма хьаьжнехь оцу Хубайбана а хиира и зуда шех кхереллий. وكان الموسى بيده, карахь урс а дара Хубайбин. Оцу меттигехь Хубайб оцу Хьарисийн бер шен карадеача, иза йийсаре а лаьцна хьалхавала йиш йолуш ша воллушехь, оцу зудчун дагадеана-кх, карахь урс хилча, шен бер цуьнан карахь хилча, оцу Хубайбо шен бер дерна кхерийла хиллера иза. فقال لها, Хубайбо элира бах оцу зудчуьнга: أتخشين على ولدك أن أقتله؟ ХӀай хьенех, элира цо, ера шен карахь долуш долу хьайн бер ша дерна кхераелла хьо, элира цо. Елла ша, элира зудчо. ما كنت لأفعل ذلك إن شاء الله, ша и болх бийр болуш ма вац, элира Хубайбо. فأنا مسلم, ша бусулба стаг ма ву ша. والحمد لله, Далла хастам бу ша бусулба волуш. Ша дийр ма дац и санна долуш долу хӀума. وديني, шен дино, ينهاني عن العدوان, мостагӀчалла леладар шега ма леладе ма боху шен дино, мостагӀчалла ма леладе ма боху шега дино, ша муха дийр ду ера бер, ша дийр дац цунна, ма кхерахь, элира цо. Оцу зудчо боху тӀаккха: تقول المرأة: ما رأيت أسيرا قط خيرا من خبيب. Шен замангахь йийсаре веана волуш волу цхьа а йийсархо гина ма вац шена оцу Хубайбал дика а волуш волу йийсархо, элира цо. Цуьнан, тӀаккха цуьнан куц хӀоттош, и муха вара дуьйцуш. ووالله, аьлла дуй биъна бах цо, لقد رأيته يأكل من قطف من عنب. Ша и Хубайб волчу чу яханчу заман чохь, оцу заман чохь хуьлуш йоцуш, оцу заман чохь хьала йолуш йоцуш йолу кемсийн кол ма гора шена оцу Хубайбина хьалха цо юуш. ЗӀенаш санна дӀа а вихкина, набахти чохь а волуш волчу оцу Хубайбина хьалха, оцу заман чохь хуьлуш йоцуш йолу кемсаш ма гора шена цо юуш хьалха. Иза хила йиш ма яцара бах оцу зудчо, веза хила волуш волчу Дала цунна и ца яийтича хила йиш ма яцара иза. ХӀунда аьлча дӀавихкина чохь а волуш волу Хубайбина кхечо цхьаммо ян йиш йолуш яцара иза. Иза хӀун дара эццехь дерг? Цуьнан карамат гучудоккхуш, боху цо, иза. Карамат. Делан гергарчу наха и волун дела. فلما خرجوا من الحرم ليقتلوه, цул тӀаьхьа и Хубайба, и вен, Макки чуьра араваьккхина йисте, и араваьккхинчу заман чохь, قال لهم, оцу Хубайбо, ша вен цара кечвича, Хубайбо цаьрга элира: دعوني حتى أصلي ركعتين, аша ша веле хьалха цхьа ши ракаӀат ламаз дайтийша шега, элира Хубайбо цаьрга. فتركوه, пурба делира цара, حتى صلى, цо ламаз даллалц витира цара иза. فلما صلى أطال الصلاة, ша ламаз дечу заман чохь темехь, тем беш ламаз дира цо. فلما سلم قال لهم, ша и ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа Хубайбо элира оцу керстанахе: لولا أن تظنوا أن ما بي هو الجزع، أي الخوف، لزدت في صلاتي. Ша ламаз дечу заман чохь, ша ламаз дахдина дийр дара ша, тӀехьоьжуш долуш долу шуна ша верах кхера а велла, ша ламаз дахдина шуна моьттург ца хиллехьара, ша ламаз дахдийр ма дара ша. Шуна ша верах ша кхеравелла моттарна, тем беш ламаз дих ша, кхин дӀа ца дих ша, элира цо. Оццул ша валарх кхоьруш вацара иза те кирах. ثم قال, ша и къамел дина ваьллачул тӀаьхьа Хубайбо доӀа дина хилла. اللهم, хӀай везан Дела, أحصهم عددا, везан Дела, оцу керстанахах цхьаъ а боху ма витахь. واقتلهم بددا, ша-ша цхьацца а воккхуш, верриге керстаг хӀаллаквехьа, везан Дела. ولا تبق منهم أحدا, оцу керстанахах цхьа а керстаг боху ма витахь, аьлла, и доӀа дина бара цо. И доӀа дечу заман чохь, цул тӀаьхьа, и доӀа дира цо, и доӀа дечу заман чохь цара и вен муха вийра аьлча, тур тухий цкъа кӀеззиг меже йоккхура цара. Къизалла яллош. И меже шаьш цуьнан йоккхучу заман чохь олура бах оцу Хубайбе керстанаха, хӀай Хубайб, олура цара, тахана хьо хӀоккхахь а воцуш, хьайн доьзалцанний чохь маьрша хьо а волуш, кхузахь хьайн меттана вуьйш верг элча хилийтур варий ахь, олура керстанаха. Цара и аьлча, валлахӀи, олий дуй бора Хубайбо, ша шен доьзалцан маьрша а волуш, ша паргӀатонна гахь волуш, элчан дегӀах кӀохцалг Ӏотталуьйтур дацара ша, олуш. Оццул элча дукха везара царна. Шайн догӀмаш, шайн синош бӀаьрг негӀар тухучу заманна элчан хьалхара кхоийна хилла бац и асхьабаш. Тахана вайна цхьа дӀа ма диццаре дац и хӀума. ДӀадийца атта ду, царна муха везаш хиллера элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Веза ма веззара и веза а веза, цуьнан чам хиъна волуш волчу стагана бен тахана суна а, эшна а цуьнан куц хӀотто хуур дац. И элчан асхьабаша, Дела реза хуьлийла царна, шайн синош, шайн догӀмаш, шайн доьзалш, шайн да мел волуш долу хӀума цунна хьалхара дӀаделла хилла бу уьш. Цунна хьалхара дӀаделла хилла бу уьш. Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлийла цунна, ша да мел волуш волу даьхни элчанна тӀера сагӀина дӀаделлера цо. ГӀар оцу Хьира олуш, оцу хьегӀа и шиъ чу воьдучу заман чохь, цкъа хьалха ша чоьхьа вайтахьа, элира Абу Бакр Сиддикъо элчане, оцу чохь хӀун ду хьожа вара ша, хьо чоьхьа валале, хьуна зен хиларна кхоьру ша. Чоьхьа ваьлча, саьрмикийн Ӏуьргаш карийра цунна, текхаргийн Ӏуьргаш карийра цунна цу чохь дуккха а. Шена тӀера бедар хьа а йохуш, этӀа а еш, цунах межаргаш а деш, оцу Ӏуьргаш чу а теӀош, оцу чу и арцех дӀакъовлийра цо тӀаьххьара цхьа Ӏуьрг диссалц. Оцу чу и Ӏуьрг дӀакъовлучу йолу хӀумма а ца йиснера цуьнгахь. Шен ког кӀажа оцу Ӏуьрга а таӀийна, охьа а хиъна, элча чоьхьа вайтира цо. Кхин дан хӀума а ца хилла. Элчана, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан карахь наб кхетча, оццуьра хьаеана йолчу оцу текхарго шен кӀажах кӀай еттачу заман чохь меттах дӀаволуш вацара Абу Бакр Сиддикъ. ХӀунда вацара иза? Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна дукха везаш волу элча цуьнан карахь наб кхетта вара. И самаваларна кхоьруш, цуьнан наб йохарна кхоьруш, дукха чӀогӀа са диттина цо, бӀаьргах хи делира Абу Бакр Сиддикъана. Цуьнан бӀаьргах даьлла долуш долу хи тӀадам элчан юьхь тӀе вахьабеш, элча самавелира цунах. Везан Дела, ша бахьана долуш Абу Бакр ма чӀогӀа бале леций-кх, элира элчано, Ӏалайхиссалам. Везан Дела, хьайна гергара доккха дика дехьа Абу Бакр Сиддикъана, доӀа дира элчано. Оццул элча дукха везаш, гӀазоташкахь болчу заман чохь шайн догӀмаш элчана хьалхара, тур ца кхетийта цунна, цунна пха ца кхетийта, шайн догӀмаш хьалха кхуьйсуш. Абу ТӀалхьат, Дела реза хуьлийла цунна, элчана кхоьссина болуш болчу чӀунна дуьхьал куьг лаьцна, шен куьйгах кхетийтира цо, и куьг чолакх дисина а хиллера цуьнан. Абу Дуджанат, Дела реза хуьлийла цунна, Ухьудехь гӀазот деш болчу заман чохь хьакхуьйсуш долуш долчу чӀунашна элчана дуьхьал хӀоьттина, шен букъ тӀе доьттийтира цо уьш, элчана ца кхетийта. Оцу кепара элча везар хилла цаьргахь. Оцу кепара. Тахана дӀадуьйцуш санна дац, оцуьнан чам хьуна хууш хилчий, ма-дарра куц хӀоттур дара цуьнан. И Хубайб бин Ӏадий, валлахӀи, ша шен чохь паргӀат а волуш, элчан дегӀах кӀохцалг Ӏотталуьйтур дацара ша бохуш, кег-кегийра меженаш йохуш вийра цара иза. И вуьйчу заман чохь, и вуьйчу заман чохь цу хьалха нисвеллера ша боху СаӀид бин Ӏамир ал-Джумахьи бохуш волу асхьаб ву. Цу заман чохь дин тӀеэцаза хилла иза, и цара вуьйчу заман чохь. Цул тӀаьхьа цхьа зама дӀаелча, и ийман чу а веана, Ӏумар халиф волчу заман чохь Димашкъ, Дамаск, Сири-махкахь Хьимс олуш йолчу оцу гӀали чу эмир вахийтина хилла цо и СаӀид бин Ӏамир, Ӏумарс. Цул тӀаьхьа цхьа зама дӀаеллачул тӀаьхьа Ӏумар вахана-кх цига, оцу Сири-махка, Шем-махка. ДӀакхаьчча, цига бохьа болуш болчу нахе хаьттина хиллера бах Ӏумаро: «Ша шайна тӀехӀоттийна волуш волчу эмир хьокъехь хӀун олу аша? Муха ву иза шуьца?» — аьлла хаьттина хиллера. Оцу бохьа болуш болчу наха диъ арз дина хиллера бахара оцу СаӀидана. Диъ арз дина хиллера цара. Ӏумар ша шега элира: «ХӀай везан Дела, оцу СаӀид бин Ӏамир хьокъехь хаза нехан санна лакхара дика ойла йолуш вара ша. Везан Дела, шен цунах йолуш йолу ойла дӀа ма яккхахьа, вочу агӀо ма хьовзийхьа шен ойла», — аьлла, дуӀа дина, и СаӀид хьа а кхайкхина. Цул тӀаьхьа элира бара Ӏумарс оцу нахе: «Муьлха ду аша хӀокхунна деш долуш долу арз?» — аьлла. «Хьалхара арз ду, — элира цара, — я СаӀид бин Ӏамир, ахь тхуна тӀехӀоттийна тхан хьаким ву», — элира. «Яра дийнахьа делкъа хан хиллалц шайна юккъе ара а ваьлла, шайн хьашт кхочушдан ара волуш вацара, Ӏуьйранна делкъа хан хиллалц», — элира. ДӀа а вирзина, Ӏумарс СаӀид бин Ӏамире элира: «ХӀун ду ахь лелош дерг, хьо хӀунда ца волу делкъа хан хиллалц нахана юккъе ара?» — элира. «ХӀай Ӏумар, — элира СаӀида, — ша дийца лууш ма вацара хӀара», — элира. «Делахь тахана хӀокху хьоле ша хӀоттийна хилча, ца дийцича вер вац ша. Шен чохь шена а, шен доьзална а хьалхара гӀуллакх дан стаг а вац шен». Эмир ву шуна иза. Йоккхачу гӀалин эмир ву шуна иза. «Шен чохь гӀуллакх дан стаг вац шен. Ӏуьйрре хьала а гӀоттий, шен доьзална дамаца бод хьакхабой, и бод жимма хьала а совсийтий, оцу бодах шен доьзална бепиг дай, и бепиг динчул тӀаьхьа бен аравала йиш ца хуьлу-кх шен, хӀай Ӏумар», — элира цо. «ШолгӀа хаттар хӀун ду шу?» — элира. «Буьйсанна шена тӀе цхьа гӀуллакх долуш стаг веача, цуьнга ладугӀуш вац хӀара», — элира шолгӀа цара. «Цу хьокъехь хӀун олу ахь?» — элира СаӀиде Ӏумарс. СаӀид бин Ӏамирс элира: «ХӀай Ӏумар, — элира, — Ӏуьйранна сарралц долуш долу де нехан хьашташна дӀаделла ша. Буьйса веза волуш волчу Дела хьаштара йитина ша. Ша Далла гӀуллакх деш ву буьйсанна, цундела ца волу ша», — элира шолгӀачу. «КхозлагӀа хӀун арз дара аша кхунна динарг?» — элира. «Батта чохь цхьа де догӀу, — элира цара, — хӀокху СаӀид бин Ӏамиран шайна юккъе аравала а ца волуш цхьа де долуш, сарралц ара ца волуш». «СаӀид, цу хьокъехь хӀун олу ахь?» — элира Ӏумарс цуьнга. «ХӀай Ӏумар, — элира цо, — яра хьуна шена тӀехь гуш долуш долу цхьа духар доцург, кхи духар дац шена. Батта чохь цкъа дуьтту ша хӀара духар. ХӀара дитта а диттина, хӀара дакъадаллалц тӀеюху хӀума а ца хуьлий, ара ца волу ша», — элира цо. «ДиълагӀа долуш долу арз хӀун ду аша шена, аша хӀокху СаӀидана деш дерг?» — элира Ӏумарс. «Шаьш вовшахкхеттачу меттехь шайна юккъехь цкъацкъа яра СаӀид вон хуьлий, могӀа йогӀий, кхетам чуьра а волий». МогӀа йогӀий бохуш дерг цхьаволчунна жимма кхетийта боху шуна вай, могӀа йогӀу боху цхьа оьгӀазволу могӀа яц, нохчийн маттахь обмороках могӀа олу. Обморок, кхетам чуьра ваьлла вахьа вожар. «Шайна юккъехь кхетам чуьра волий, вахьа а вужий, тӀехӀоьттинарг а ца вевзаш, оцу хьоле волу хӀара СаӀид бин Ӏамир. Оцунах лаций хаттахь кхуьнга», — элира. Ӏумарс хаьттира цуьнга. Циггахь дийцира бара тӀаккха СаӀид бин Ӏамирс: «И Хубайб бин Ӏади вуьйчу заманчохь оцу хьалха нисвелла ша», — элира. «И вер шена дагадеача, цу хенахь ша кериста а вара, и вер шена дагадеача, оцу хьалха ша лаьттачу заманчохь оцу Хубайб бин Ӏадина ахь гӀо хӀунда ца дира аьлла, Дала шега бехк баккхарна кхоьруш, и дага а догӀу, кхетам чуьра а волий, вахьа вужу ша», — элира цо. Оцу кепара хилла элчан асхьабаш. Оцу кепара шайгара мискъала зарратал долуш долу хӀума, шайна гергахь Дела реза хир вац аьлла хеташ долуш долу хӀума шайна дагадеача, оццул Делах кхерар шайгахь долу дела кхетам чуьра а болий, вахьа а эгаш. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шайна дукха везарна шайн догӀмаш цунна хьалхара дӀа а луш. Оцу кепара хилла элчан асхьабаш. Дала элчан асхьабаш безар лойла вайна. Дала цаьрца цхьаьна декъал дойла вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.